Добрый день, јакшылар, нӧкӧрлӧр. На связи Австрия. Бу кӧрӧр, мен учебный центрда эмдиге ле ӱренип турум. Толо келген сурактарга ла комментарийлерге Туулу Алтайымнаҥ карууларды берейин. Мында Келюева Ольга Трофимовна мени айтылайт: «Айдар, сен алтай албатыныҥ уяды», – деп. Экинчизи, о консультациях о получении политического убежища. Кыскарта, Ольга Трофимовна, слер бойордыҥ уядарды кӧрӧлзӧр. Виктор Николаевич качы да болгон, бистиҥ Кырлыкта да јаткан, бис слердиҥ билегерди јакшы билерис. Фотографияла калаш иштеп, слердиҥ билегерде балдарар да ФСБ-де иштеп турган, ол дезе сурак мындый не: бойордыҥ уядарды кӧрӧлзӧр. Бойыныҥ ӧйинде Келюев Виктор Николаевич велосипедтӱ глава района деп умзанган болгон. Политикада ол улус, слердиҥ билегер, качан да турушпаган не. Оноҥ улам ол ондый јуу-согуштыҥ ӧйинде ондый комментарийлер, ол российский пропагандага кирип калган ла бӱдӱп турган улустардыҥ комментарийлери болор не. Экинчизи, не, мен кемди де консультировать этпей турум не, канай да политический убежищени алып турган, неден улам болуп турган. Ол ондый дезе сурак алтай албатыга эҥ курч болор, нениҥ учун дезе албаты торолоп калган. Албатыда акча-манат јок, аргазы јок. И оноҥ ары олорды расисттер, орустар јууга аткарып јаткан не, ӧлӱмге не. Эм ондый ла Бильтин ле Байрышев ушкуш улустарга баштадып алган алтайлар ӧлӱмге барарын ӱзезе. А кайда да барлагылабас не, јарт неме. Јакшы јӱрӱгер, кыскарта бу мениҥ карууларым комментарийлерге. Јаан сабарды мынай ӧрӧ эдигер, подписываться эдигер.